Téléfona. Di téléfona o prézidan. O diablo ! Avouìjo soná, ma nyon répon. Allô ? Ah, quand même, allô ? Ici le répondeur automatique du président. Parlez, s'il vous plaît. Eh ben, mèrda adon ! Chèi tseujou chou répondor otomatik. Comèn cortèdjé can l'a nyon que acoute ? Vajo quand même aproà. Allô, prézidan, l'è po éj ènpó, pouì pa paèr sti mi. Ma porque diablo parlo io deun sta toba vide ? Pesque nyon acoute, boclo ! Allô ? Allô ? L'è prézidan a comuna. Là l'è Marie, bondzor prézidan. Chèi contenta de vo avouir. L'è quand même mió que de parlà dedeun foà machine otomatik. Ma porque ride-vo, prézidan ? Io rijo, pasque t'a dé mèrda o répondor otomatik. Comèn, d'é dé mèrda ? Ma d'é pa dé chèn por vo, prézidan. Oh, d'é compri. Ma d'é ben ri. Adon, que l'a-tou avouì fouj ènpó ? I téléfone. Chone. Chona. Racrotché. Décrotché. Faire un faux numéro.